Chit dap e unba myizo wui banshoq bang ngui ngon wang zan nyi gushang gaq. 2022 zan December 21 nyi. Laiza TV mai sai wa dang e lu dang pe le ngo Ko Re Ti Sumlut mai shit kyo e lo bra ngut le. A khui shit kyo e lo ra wa lu dang pe ge chup sing to e modo pe le myen gye gum shem dap pe lhoq ten pyam byi lu dang. Buitoq ginwang ginjoq Sut Ngai Sup Mai Bat wa byu wui bungchui khyam dum sai ra matu hen nyi lu dang eq, myen gye gum shem dap pe yem se ho e bang le chup shui lo byuq e lu dang pe le shit kyo e lo bra ngut le o. Phakan myen gye gum shem dap pe, Phakan ming byu wui e modo seng ge pe le chup sing to mu, lhoq ten pyam byi e khyo wa byu wui mai wo se yu ra. Myen gye gum shem dap pe mai laisin a wo e mara eq chup sing to e ming byu modo ra am le lhoq ten mu, Kamai byu ha kong ma du myup pyam e le myang e ming byu rayuq dai e mai wo se yu ngut le. A khui le su myen gye gum shem dap mai ming byu wui e modo seng ge pe le chup sing to mu, ming byu wui le dum byi e khyo a joq, lhoq ten pyam byi e khyo le ming byu wui myit a ngon e khyo dum tso dai e ngut le. Mawdaw rim ma ai gaw without mawdaw, license n lu ai majaw rim ai re nga, shanhte ni hku na ndai mungshawa ni hpe mawdaw license ni hpe galaw shangun tam ni jaw di na ndai mawdaw hpe bai jaw na hpe anhte ra sharawng ai, shanhte hpe sam du hkra, mawdaw bai lu la na matu shakut yu ai re tim sa na la hta na aming lu ai nga na n jaw ai. N jaw shi re nga, ya du hkra shanhte zing da di na, di na kaw ya hte shanhte kaw de kaw shanhte ni hten za kau ya ai hpe mu jang gaw myit n pyaw ai. Myen gye gum shem dap mai lai lo be November lo san mai Tung Pyu mo tum khau modo seng ge pe le bum ga chup sing yu pyam byi nyi e ma, Phakan wa mo khau modo khyo se chang chup yu mu, seng ge ge pe le ge sing yu, a ge a yung lo e pe le ge ngun gu mu dum she nang kut nyi e khyo le wo se yu ra. Lai lo be 2014 zan ma le Myitkyina, Manmo wa byu wui e without modo shoq do, yum je chang chup sing yu mu, ming byu wui le dum a byi e za, yang mo myen gye gum shem dap pe jai chung pyam byi e thoq a go, ge reng e pe le ge dum ung zo pyam byi lai lo be ngut le. Buitoq ginwang ginjoq Sut Ngai Sup Mai Bat wa byu wui lui je gik le dum phong byi be ngut mu, bungchui company pe dum tsoq dui mu, dum ho ra matu hen nyi e khyo wa byu wui mai wo se yu ra. Bungchui le rakoq dum ho zo, dum wo ung zo ra matu eq bungchui manu kham myhoq ngu e khyo le lai lo be November 17 nyi mai seng ang e suwun wui Myiwa ming bungchui company eq dang sidiq laiga asik dum ka ra matu byin phye nyi zo ngu e khyo Sut Ngai Sup Mai Bat wa mai suwun rayuq dai e ngut le. Ndai gumshu hte seng nna ntsa tsang na salang kaba ni hte seng ang ai myit su salang ni bawngban rai nna Miwa mung company ni hte atsawm bai hkai sha lu hkra nga nna ga sadi laika ka ga ngu nna ndai bawngban taw nga ai lam gaw nga ai. Shiwa byu wui ge dang sidiq laiga za a wo ka le ge bungchui ho ra matu a wo dut e masa ngut mu, lai lo be 2019, 2020 zan mai su gik le dum bat lo e khun bungchui thoq lai ra matu wo yu byi le she dum ho ra ngut e yan mai byin phye nyi e khyo wo se yu ra. Phakan Long Khang wa mo Sizar long seng tong ma yem se ho nyi e bang eq company byu pe le myen gye gum shem dap gye wum ngo tse chang ko le lo mu chup shui lo byuq e khyo wa byu wui dai e mai wo se yu ra. Long seng tong ta bang ma ra da dam wang lo mu le mi chep e thoq a go myi um me le bik kyu mu yem se ho e bang eq company mu wun pe, awui ayam pe ma kai ung zo nyi e ming byu wui le je chup shui lo byuq e khyo wo se yu ra. Myen gye gum shem dap pe lai lo be December lo san 5 nyi le lang Phakan Mo Bung wa bunggi jong wang ma ge phang yen nyi e wa byu i se yuq chang le lang chup shui lo byuq e ma a khui je shoq a nang byi shi e khyo le lu sok a mun shit kyo to e ngut le. Chit dap e unba myizo wui banshoq bang, no pyo a na khya mai wo lut lui, ngui ngon wang zan nyi gushang gaq o.